En nuestro recorrido por la Plaza de Ponchos encontramos a diversos artesanos, entre ellos Lucilita Lema del Cardón. Barrio Cardonmanta kapani, las 6 de la mañanaguta llukshimupanchik. Ah, chawpi punllakaman, na? Ari, hasta las 12 y mediakaman tiyanakushpa tikrapanchik. Ella nos cuenta que el arte de tejer es una tradición que se ha transmitido de generación en generación, aunque hoy en día ya no se venda tanto. Sigue saliendo a la Plaza de Ponchos. Shinapash kikinchu kaykukunata ña rurashpa shamupanki? Ari, ñukanchikmi kaykuta shinapanchik, shinashpa llukshimuna urmapanmi tiyan, llukshimupanchik. Chawpi punchakukaman tiyanakushpaka tikrapanchik, maski hatushpa na hatushpapish. Pan ña desde ñuka wawa kashkamantallatam ñuka papastukuna ña chaykuta trabajakpi kanchikpish kutin katishpa tiyapanchik tiyta. Llashaytami cambiaripan tiyta. Ñankanchikkunallam kaykunata shinapanchik, ña na estudiashka kaymantaka kaykunata shinashpa tiyapanchik. Ima takuri tukuy, na takuri tukuymi ña ayudana llukshipan tiyta. Chay shina kawsaparkanchik. Ña chaykumantam kanchikpish kaykunata maski shinarishpa ña llukshipanchik. Mashi Lucilita se dedica a tejer ponchos y a vender sus tejidos por metros, con diseños llanos, ideales para cortinas, centro de mesas u otros usos que quieran darles los turistas nacionales que llegan a su puesto. Rayado telakuna y llanokuna charipanchik, en caso imashpapish mayjankupish munashpaka chayamupanmanmi chari. Ari. Kaykukunaka punchuku kapan tiyta. Kaykutaka wakinpi shina mesakukunapa, chay ventana cortinakukunapa, shinakukunapa ima wakinkuna imakupash minishtinchari shinakukunapallami hatupanchik tiyta. Nacionaleskukunallami randipan, extranjerokunaka hasta paykunaka apapanchu. Ah, ya, ya. Ña kunanpika ña na hasta haturinchu tiyta, pero ña maski llukshinchik ima, ña ima sharingata, ña chaykuta trabajaymantaka. Si estás en busca de estos tejidos, puedes acercarte los días miércoles a su puesto que está diagonal al supermercado Mía. Shinaka convidapanchik rikunajuk mashikunatapash kaykuman chayamupaychilla. Justo kay Mía nipanchik kay frentekupimi kanajunchik. Pagui tiyta, mayjankukunapish kaykuta, kay rayadokuna, llanokuna, punchu telakuna munashpaka maskapachun, pagui tiyta. Ari, pay, pay. Ama yapata abusarishpa, nachu.